በእከዩ ወይዔምፅ ኵሎ አሚረ። ኃጢአተ ሐለየ ልብከ። ከመ መላጺ በሊኅ ገበርከ ሕብለ። አብደርከ እኪተ እምሠናይት። ወትዔምፅ እምትንብብ ጽድቀ። አፍቀርከ ኵሎ ነገረ ልሳን መስጠመ። በእንተዝ ይነሥተከ እግዚአብሔር ለዝሉፉ። ይመልሐከ ወያፈልሰከ እምቤትከ ወሥርወከኒ እምድረ ሕያዋን። ይርአዩ ጻድቃን ወይፍርሁ። ይስሐቁ ላዕሌሁ ወይበሉ፦ ነዋ ብእሲ ዘኢረሰዮ ለእግዚአብሔር ረዳኢሁ ወተአመነ በብዝኀ ብዕሉ ወተኀየለ በከንቱ። አንሰ ከመ ዕፀ ዘይት ሥሙር ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ወተወከልኩ በምሕረቱ ለእግዚአብሔር ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። እገኒ ለከ ለዓለም እስመ ገበርከ ሊተ። እሴፈዎ ለምሕረትከ እስመ ሠናይቲከ ኀበ ጻድቃኒከ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 52። ይብል አብድ በልቡ አልቦ እግዚአብሔር። ኀስሩ ወረኵሱ በጌጋዮሙ። አልቦ ዘይገብራ ለሠናይት። እግዚአብሔር ሐወጸ እምሰማይ ዲበ እጓለ እመሕያው ከመ ይርአይ እመቦ ጠቢብ ዘየኀሥሦ ለእግዚአብሔር። ኵሉ ዐረየ ወኅቡረ ዐለወ። አልቦ ዘይገብራ ለሠናይት። አልቦ ወኢአሐዱ። ወኢየአምሩ ኵሎሙ ገበርተ ዐመፃ። እለ ይውሕጥዎሙ ለሕዝብየ ከመ ብልዓተ እክል ወለእግዚአብሔርሰ ኢጸውዕዎ። ወበህየ ፈርሁ ወገረሞሙ ዘኢኮነ ግሩመ እስመ እግዚአብሔር ዘረወ አዕጽምቲሆሙ ለመደልዋን። ወተኀፍሩ እስመ እግዚአብሔር አኅሰሮሙ። መኑ ይሁብ መድኃኒተ እምጽዮን ለእስራኤል? አመ ሜጠ እግዚአብሔር ፄዋ ሕዝቡ ይትፌሣሕ ያዕቆብ ወይትሐሠይ እስራኤል። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 53። እግዚኦ በስምከ አድኅነኒ ወበኃይልከ ፍታሕ ሊተ። እግዚኦ ስምዓኒ ጸሎትየ ወአጽምዓኒ ቃለ አፉየ እስመ ነኪራን ቆሙ ላዕሌየ። ወኃያላን ኀሠሥዋ ለነፍስየ ወኢረሰይዎ ለእግዚአብሔር ቅድሜሆሙ። ናሁ እግዚአብሔር ይረድአኒ ወእግዚእየ ያድኅና ለነፍስየ ወይመይጣ ለእኪት ዲበ ጸላእትየ። ወበጽድቅከ ሠርዎሙ። ዘእምፈቃድየ እሠውዕ ለከ። እገኒ ለስምከ እግዚኦ እስመ ሠናይ። እስመ እምኵሉ ምንዳቤየ አድኃንከኒ ወርእየት ዐይንየ በጸላእትየ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም።